Khulumkha, ang Bhanu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaina tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak sal diporo Netaji Chowmini amchaini khungsa bara nogo mankha bara tongnai khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Nildip Bhattacharjee. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Agartala West thanani police. Bwtharjakmani de eba sak hamya wngwi thwimani abono twiwi mungsa sana nailiya. Bara nokni nokphang tei amchaini lukurok. Thangwi tongnani bagwi nangmani dalbidal manthai sokthaini sanmungo kwrak sal phungni simi Khowai Kalyanpur lahar kasulaikha. Swkango silai batham bai choba khlainai TUIRPC ni adongrok. Abo bai khakni bwkhakno lama kwcharo kwchaui tongnani nangkha kwbangma bike tei malkhungrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Champawar thanani police. Kwrak sal phungo Khowaini kwtal bus stand bwskango mankha khoroksa borokni mangkwthwi, mung Harendra Barman. Tongthai Khowaini Bonkor amchaio. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Khowai Maharajganj hatini Lalmati amchaio. Hasteo phai sokpaikha Uttar Pradeshni kwbangma bike malkhung. Uttar Pradeshni registration khlaijak o bike malkhungrokno BJP tamoni bagwi hasteo tubukha, abono twiwi swngmung tisakha TMC ni ojamajwk MP Sushmita Deb. Kwrak saljiporok khungsa auto malkhung lahar patimungo kwlaiwi themrakjak, khoroknwi siklino khobwi khoroktham passengers. Patimungni yagulo logi logino Khowai hangkor sakham nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Patimung kwrak saljiporok Khowaini Ganki fire service bwskango. Sak sakni thuyam nogono khachijak khe mankha bisi 17 umorni khoroksa sikli chwraini mangkwthwi, mung Sangita Debnath. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni kok silchamung hamjakma chwla tongtwtwi alka chwla bai kai rohornani naijakmani bagwi saisung saisungno kotok sorowi thwikha o sikli hwnwi. Patimung tangsal diporo Belonia thanani Rambabu Tila amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak sal diporo Netaji Chowmini amchaini khungsa bara nogo mankha bara tongnai khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Nildip Bhattacharjee. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Agartala West thanani police. Bwtharjakmani de eba sak hamya wngwi thwimani abono twiwi mungsa sana nailiya. Bara nokni nokphang tei amchaini lukurok. Kwrak sal diporo Netaji Chowmini amchaini khungsa bara nogo bara tongnai khoroksa borokni mangkwthwi manmani patimungo uphla kaphla sakha Netaji Chowmini amchai, mung Nildip Bhattacharjee. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Agartala West thanani police. Thwinai borokni chuki tolao mankha kwbangma bukcha chuak botol tei sijik kwbai. Abo haikheno baijak nokni dalbidal manwi khwnwirok. Tangsal horo sabo bai chuak nwnglaikha thwinai o borok. Abono twiwi mungsa siya bara nokni nokphang. কি হইতেছে? না, না, কি হয়েছে? না, আমি কইতাম না। না, না, আপনার বাড়িতে উনি থাকে তো। যদি লিখিত নেন, আমি কইতে পারবো, ভিডিও। আপনার বাড়িতে উনি থাকে, আপনি মানে কি দেখছেন সকালবেলা? এটা কইতে তো আপনার সমস্যা নাই তো। করেছেন না? শ্মশানে খরচ টরচ যা আছে সব আমার। আচ্ছা, ও করতো না। আপনার কোথায় লাগে? আমার নাম করতো না। এখানে রাতে জমির গান্ধীঘাটের কল্যাণ সমিতিতে একটা ভাড়া বাড়িতে এক ভাড়া থাকতো একটা ছেলের নাম হলো নীলদীপ ভট্টাচার্য, বয়স 38, 38 থেকে 40। ও কালকে রাতে খাইয়া টাইয়া ঘুমাইছে, তারপর সকালবেলা দরজা খুলতে গেছে, দরজা খুলে না, তারপরে মালিকে দরজা খুলে দেখে কি তার কোনো সেন্স নাই। তারপর জানানো হয়েছে। এখন আমরা আইছি, আইসে দেখলাম, হ্যাঁ, কোনো সেন্স নাই। এখন আমরা পোস্টমর্টমের জন্য হসপিটালে নিয়ে দিতেছি। তারপরে বাকিটা আপনারা কি এসে কি মৃত অবস্থা পেয়েছেন? হ্যাঁ, কোনো শ্বাস প্রশ্বাস নাই। এখন ডাক্তারের কাছে নিয়ে দিতেছি। ডাক্তার দেখে যা কোথায় হবে। কি মনে হয়, মানে, কিভাবে মৃত, মানে, মৃত্যুটা হইতে পারে? এটা তো কইতে পারছি না, এটা পোস্টমর্টমে পাওয়া যাবে। কতদিন যাবত এই বাড়িতে ভাড়া থাকতো? 2 মাস যাবত ভাড়া থাকতেছে এখানে। Phiyaba Netaji Chowmuni amchaini o patimung bwtharjakmani de eba sak hamya wngwi thwimani, abono twiwi mungsa sana nailiya bara nokni nokphang tei police. Nokphang eba police mungsa sanani naiya phano, abole swrai swrai tangsal horo bini logi o alka borok tongo. Haikhe sabo o borok bai chuak nwnglainai? A borok da Nildip Bhattacharjeeno bwtharkha, abono twiwi achaijak dalbidal swngmung. Repeat. Abono twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. এটা বুঝতেছেন না, মানে complete. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Thangwi tongnani bagwi nangmani dalbidal manthai sokthaini sanmungo kwrak sal phungni simi Khowai Kalyanpur lahar kasulaikha. Swkango silai batham bai choba khlainai TUIRPC ni adongrok. Abo bai khakni bwkhakno lama kwcharo kwchaui tongnani nangkha kwbangma bike tei malkhungrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Champawar thanani police. মুখ্যমন্ত্রীও কোনো প্রোগ্রাম করতো না যদি হেলিকপ্টারে যায় না। Kok rwui kok narakliya hakotor tei haste haphang. Tong kwchangni tongkhoro kiphilwi phaimani yagulo thangwi tongnani bagwi dal bidal sepsap rwjaknani kok rwjakmani borok. Phiyaba tong kwchango kiphilwi phaimani yagulo rwjakliya borokno haphangni sepsap. Abono twiwi kwbangma jora romwi habo ongkhorjak swkango silai batham twinai dal bidal mothani adongrok. Aboni bagwi thangwi tongnani bagwi nangmani dal bidal manthai soktaini sanmungo kwraksal phungni damchuku jorani simi Khowai Kalyanpur lahar kasulaikha. Swkango silai batham bai choba khlainai TUIRPC ni adongrok. Abo bai khakni bwkhakno lama kwcharo kwchaui tongnani nangkha kwbangma bike tei malkhungrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Champahawar thanani police. Tamoni bagwi norok omo lama kasuna nangkha tini? Bai, tini 13 tarikh September 2022, chwng tini TURIPC, Tripura United Indigenous Returnees from Council, chini abo kaisa organization tongo, je jara returnees phainai rok. Borokni chini manthai, jeta chwng sorkar hoite approve wngjak, chwng tini tabukbo maya, obo haikhe mang chwng bisi kolokma laijak, chwng oboni bagwi laisulai tongo, khailai tongo, othocho chini joto kichu official already okay wngjak, haiphano chini tini manthai chwng kebengjak, kwchajak tongo, haini bagwino chwng tini lama kasulaimani bisingtwi chini manthaino chwng adai khlainani bai chwng baidhyo mankha, obo hai jorao. Authority ni hoite tamo tamo kok rwkha se norok? Kunu kisu taksa jora te kunu kisu kok rwkha? Hoite taksa jora te kok sobai bo chini okra rok high authority bai kok sana thangjak, phainai, phaimani yagulo borok bahai message tuphai chwng aboni yagulo te confirm khainai. Te norok koita ni simi oro lama kasugwi tongo? Chwng tini phung 9ta ni simi chwng o jaga start khaikha. Tei tongnai jotokhon chwng je green signal maisa jotoi chini je indefinite period ni bagwi chwng obo haikhe lama kasulainani hinwi chwng tini yapri romlaijak. Norokni je okra rok je borok bo sabo bai malaina thangkha? DM saheb bai. Tini malaina thangkha? Khorok bwswk borok thangkha sa DM rok bai? Tabuk two person thangjak. Two person borok, acha. Hwnkhe taksa jora twi kunu kisu? Sokpaiyakho, borok tabuk kok salai tongkho DM saheb bai. Aboni yagulo bo bahai kok phai sokpai, abo saimani chwng clear wngnai. Erpore khe norok lama kasumani bo? Lama kasunai da ma rosanai abo chwng olo decision nanai. Phiyaba chwng indefinite period ni bagwi, onirdisto kal ni bagwi chwng tini lama kasujak. Hwnkhe omo bo jagani? Bachaibari, Kamalpur to Agartala National Highway road. Paithago Khowai hangkorni DM ni bwkhaktwi borokni sanmungrokno daktino supungwi rwnani kok rwmani bai paithago lahar kasumani damsnini yagulo rosaui naharjakha lahar kasumung. Aboni yagulo haino hai lahartwi chengphirkha thanglaisu. Khana sikang. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salphungo Khowai ni kwtal bus stand bwskango mankha khoroksa borokni mangkwthwi, mung Harendra Barman, tongthai Khowai ni Bonkor amchaio. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Khowai Maharajganj hatini Lalmati amchaio. Kwrak salphungo Khowai Maharajganj hatini Lalmati amchaio khoroksa borokni mangkwthwi manmani patimungo kwmangma chalaikha amchaini joto lukurok. Bini mung wngkha Harendra Barman, tongthai Khowai ni Bonkor amchaio. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Kwrak salphungo morning walk khlainani ongkhornai amchaini lukurok Khowai ni kwtal motor stand amchaio o borokno kwlaijak nukmani. Police sokpaimani yagulo mangkwthwi tisawi postmortem ni bagwi Khowai hangkor sakhamnogo rohorkha police. কত? 55 হইব। না, 55 হইব না, 40-45। আরে না, 55। তাইলে কি করতো এমনে? জলপাই দিই। জলপাই। ও, বাড়ি কোন না তাইলে? ওই দুর্গানগর। হ্যাঁ? বাড়ি নাই। ও। বাইরে থাকতো না এটা? কোন জায়গাতে পাইছেন? জ্ঞান বাস স্ট্যান্ড, বাস স্ট্যান্ড। লালমাটি। ওই লালমাটির যে নতুন বিল্ডিংটা হচ্ছে। Paithago amchaini lukurokni bwkhaktwi sawi mankha, Harendra Barman sal kolokma jora romwi chuak nwngwi beraimani logi logi salbrumno nokni phataro tongo hwnwi. Phiyaba bo thwimani ukulugo tamo patimung huijak tong, abono twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Hasteo phai sokpaikha Uttar Pradeshni kwbangma bike malkhung. Uttar Pradeshni registration khlaijak o bike malkhungrokno BJP tamoni bagwi hasteo tubukha, abono twiwi swngmung tisakha TMC ni ojamajwk MP Sushmita Deb. Abono twiwi haste police ni kuchuk dagiphangni thani rohorjakha koksil chamung bwlai. Kwraksalo TMC ni haste tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o koksil chamung tisakha TMC ni ojamajwk MP Sushmita Deb. Haphang khajakmani yagulo joto chongmario no samung sitra khlaikha BJP. Phiyaba chongmari swkango kok rwmani joto swmairok supungwi rwliya BJP haphang, hwnwi bo koksil chamung tisakha TMC ni ojamajwk MP Sushmita Deb. ক্ষেত্রে আমাদের ছাত্রছাত্রীকে টিচার দিতে পারছে না, mid day meal দিতে পারছে না, টেবিল বেঞ্চ দিতে পারছে না, শৌচালয় দিতে পারছে না। আজকে ওদেরকে বাইক, নতুন প্রজন্মকে, আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের নতুন প্রজন্মকে বাইক ওরা দিতে পারছে, কিন্তু ওদেরকে শিক্ষার চাকরি দিতে পারছে না, এটা কি রহস্য? আমি ডিজি পুলিশকে আজকে একটা চিঠি লিখে, as a Rajya Sabha Member of Parliament from All India Trinamool Congress, বলেছি যে এই বাইকগুলা ত্রিপুরা রাজ্যতে কেন আনা হয়েছে, এটা তদন্ত করা হোক। আমরা দেখতে পেরেছি, আজকে আমি শুধু তৃণমূল কংগ্রেসের কথা বলবো না, আজকে অন্যান্য অপোজিশন পার্টির নেতাদের যেভাবে আক্রমণ করা হচ্ছে, তৃণমূল কংগ্রেস, যুব তৃণমূল কংগ্রেসের একজন সভাপতিকে ঊনকোটিতে একজন মন্ত্রী উঠিয়ে নিয়ে গিয়ে হাতে বিজেপির ফ্ল্যাগ দিয়ে দিচ্ছে। আজকে বাইক বাহিনীরা অমরপুরে গিয়ে আমাদের একজন কর্মীর গেটে লাথালাথি করছে। এই বাইকগুলা যদি ত্রিপুরা রাজ্যের মাঠে নামে, ত্রিপুরা রাজ্যের law and order situation কি হবে? ত্রিপুরা রাজ্যের law and order situation কি হবে, এটা আমরা পত্রপত্রিকাতেই দেখতে পেরেছি। আজকে লজ্জার ব্যাপার যে ত্রিপুরা স্টেটের নাম যখন সমস্ত ভারতবর্ষতে নিতে হয়, তখন পলিটিক্যাল ভায়োলেন্সের কথা বলতে হয়। আমি ডিজি পুলিশকে বলছি, আমি ডিজি পুলিশকে রিকোয়েস্ট করছি যে এইগুলো মোটরসাইকেল, শত শত মোটরসাইকেল উত্তর প্রদেশের রেজিস্ট্রেশনের মাধ্যমে কেন ত্রিপুরা রাজ্যতে ইলেকশন, বিধানসভা নির্বাচনের 5 মাস আগে আনা হচ্ছে, এটা ইনভেস্টিগেশন করা হোক। কারণ বিজেপির ট্র্যাক রেকর্ড, বিজেপির ট্র্যাক রেকর্ড এবং বাইক বাহিনীর ট্র্যাক রেকর্ড যদি আমরা দেখি বিগত 3-4 বছরে, ওরা শুধু সন্ত্রাস, শুধু সন্ত্রাসের মাধ্যমে প্রত্যেকটা নির্বাচনে ভোট নিয়েছে। So I hope that DG police will take appropriate action and আমি বলতে চাই যে ত্রিপুরা রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রীকে আমি ধিক্কার জানাচ্ছি। আচ্ছা, ত্রিপুরা রাজ্যের শিক্ষার মন্ত্রীকে আমি ধিক্কার জানাচ্ছি যে ব্যবস্থাকে, এটা আমি মনে করি it is one of the worst in the country। একটা স্টেটে যদি সঠিকভাবে শিক্ষা আমরা দিতে পারি না, চাকরি আমরা দিতে পারি না, সেই ভারতীয় জনতা পার্টি আজকে নতুন প্রজন্মকে বাইক কেন দিচ্ছে? ওদেরকে চাকরি দিন, ওদেরকে হায়ার এডুকেশন দিন। আপনারা বলেছিলেন প্রত্যেকটা ব্লকে একটা করে ডিগ্রি কলেজ করবেন। ডিগ্রি কলেজ কোথায়? ঠিক আছে। Kwraksal diporo khungsa auto malkhung lahar patimungo kwlai themrakjak khoroknwi sikli no khobwi khoroktham passengers. Patimungni yagulo logi logino Khowai hangkor sakham nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Patimung kwraksal diporo Khowaini Gonoki fire service bwskango. স্যার, আমি দিমু না, তোরে দিমু না। Haino hai kwraksal diporo khungsa auto malkhung lahar patimungo kwlai themrakjak khoroknwi sikli no khobwi khoroktham passengers. Patimung kwraksal diporo Khowaini Gonoki fire service bwskango. Patimungo sago dukhu mannairokni mung wngkha Mousumi Debjani, umor bisi 18, Lipika Das, umor bisi 23 tei Robindra Das, umor bisi 62. Paithago patimungni yagulo logi logino Khowai hangkor sakham nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. ঘটনাটা? ঘটনা হচ্ছে আমরা অফিসের সামনে হঠাৎ করে অটো উল্টাইয়া গেছে নিজে নিজে। অটো উল্টাইয়া যাওয়া মানে ব্যথা পাইছে প্রায় তিনজনের মতন। আমরা আনছি হসপিটালে। কোন জাগাত হয়েছে এটা? ঘটনাটা আমরা ফায়ার সার্ভিসের সামনে। ওকে। কে লোক আছিল? মানে কে লোক মানে লাগা? না, নিজে নিজে। Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Sak sakni thuyam nogono khasijak khe mankha bisi 17 umorni khoroksa sikli chwraini mangkwthwi, mung Songita Debnath. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni koksil chamung, hamjakma chwla tongtwtwi alga chwla bai kai rohornani naijakmani bagwi saichung saichungno kotok sorowi thwikha o sikli hwnwi. Patimung Tangsal diporo Belonia thanani Rambabu Tila amchaio. Tangsal diporo Belonia thanani Rambabu Tila amchaio sak sakni thuyam nogono khasijak khe mankha bisi 17 umorni khoroksa sikli chwraini mangkwthwi, mung Songita Debnath. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni koksil chamung, hamjakma chwla tongtwtwi alga chwla bai kai rohornani naijakmani bagwi saichung saichungno kotok sorogwi thwikha o sikli hwnwi. Paithago a patimungno twiwi uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini lukurok. Phiyaba abono twiwi mungsa sana nailiya nukhungni borokrok. এনে তো কিছু নাই, ও এগিয়ে হলা রামাবতী লে। নাম কো? এই না, বিকি মজুমদার। হ্যাঁ, তার বাবা নেই, বাবা মৃত, মা আছে। এ হলা, এই যে দেড় বছর পর্যন্ত বিরক্ত করে, করে যে এ মায়া কিন্তু সবসময় পুতো, কিন্তু এর হরে এ হলো আমার এবার মাধ্যমিক পাস করিবার হরে যখন প্রাইভেটে টাইভেটে এই কয়েকদিন আগে তাই গেছিল পার্লারে। তখন এই মা এই হলা পথে ধরে কইছে যে তোরে আইছে তুই তোর মানে ভিতরে হামক ধমক দিছে। ফের ওর বাড়িতে সঙ্গে সঙ্গে আরো কইছে। তখন আই ওই ভজন দত্ত বিজেপির লোক। ভজন দত্ত আমার তো এটা মাইয়া। আমি ভজন দত্তরে জানাইছি। তখন ভজন দত্ত কইছে যে, "ঠিক আছে বউ, আমি ডাক দি দেবো।" তখন কইছে যে, "আমি নামে যদি না ডাক দেয়, আমি আইনগত ব্যবস্থা করবো।" আমি এই কথা কইছি। এই হোলাটা যা কইতো সবসময় একটা মাইয়ারে বিরক্ত করতো। কিন্তু মাইয়া কইতো তো মায়ের হাতে চাইনি। এই কথাটা এই দূরে কইতো। মা, তুই কত মনে কিছু আছে নি গো? আর আপনারা কি মনে করতে আছেন? আমার এখন মনে হয় এই ছেলেটার সঙ্গে কিছু হয়েছে। আজ কোনো ধমকা ধমকি হয়েছিল কোনো? আমি বাড়িতে আছি নি। তাই তো, আরো তো কইছে, "মা, আমি হরিপুর গেছিলাম আমার একটা তরকারি।" তাই কইছে যে, "মা, আমি একটা হার বানাচ্ছিলাম, তাইলে মা বুঝাই আমার হারটা আনাবে।" তো নাই, তাই বাবু চলে গেছি। আমি তো বুঝি না, তাই বাবুরে লইয়া গেছে। আজকে আমরা বোনকে দোকানে জনেলে রেডি করছে, যিনি জনেলে রেডি হয়েছে। এমন টাইমে আমার ভাইয়ের বউ মোবাইলে ফোন গেছে, ছেলে কান্দি কয়, "ও মামি, আমি তো আইছি কাজে তো, সুমিত।" আমি তো কই, "কি না?" কালকে তো তাই কইছে আমার এই নম্বরে মার গেল। তাই তো আমার অটো তো তুলে দিছে, আমার উত্তর পাড়ার এইদিকে তো একটা অটো আইছে, অটো তাই তো, অটো তো অনেক মানুষ আছে। তাই পূজা টুজা দিছে, আমার শাড়ি টাড়িও। আপনার মেয়ের নাম কি? সঙ্গীতা দেবী। এটা কোন জায়গা? এসবিসি নগর। আর ওই ছেলেটার নাম কি? ওই ছেলেটার নাম বিকি মজুমদার। আর উপরে সন্দেহ? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এটাই সন্দেহ। আর কোনো ছেলে না। আর কোনো লোক এমনি বাড়িতে আপনারা কারোর সাথে ঝগড়াঝাটি ছিল নাকি? না, আমরা কোনো কারোর সাথে ঝগড়াঝাটি নেই। তার দাদা সকালে কাজে গেছে যে, তাই তো কাজ করে না। তখন বুঝা গেছে যে, এই তো পড়াশোনার ছেলে। তার দাদার ভাতটা তো রান্না করে দিয়েছে, তার জেঠিমণি করে। Mangkwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Belonia sakham nogo rohorkha police. Phiyaba tamoni bagwi thwinani nangkha o sikli, abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorkha police. Bureau report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবেখন। এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস, মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। দেখি দেখি। বাবা দিয়েছে আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর। এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্স। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi naili phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrak sal diporo Netaji Chowmini amchaini khungsa bara nogo mankha bara tongnai khoroksa borokni mangkwthwi. Bini mung Nildip Bhattacharjee. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Agartala West thanani police. Bwtharjakmani de eba sak hamya wngwi thwimani, abono twiwi mungsa sana nailiya bara nokni nokphang tei amchaini lukurok. Thangwi tongnani bagwi nangmani dalbidal manthai sokthani sanmungo kwrak sal phungni simi Khowai Kalyanpur lahar kasu laikha swkango silai batham bai choba khlainai TUIRPC ni adongrok. Abo bai khakni bwkhakno lama kwcharo kwchawi tongnani nangkha kwbangma bike tei malkhungrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Champawar thanani police. Kwrak sal phungo Khowaini kwtal bus stand bwskango mankha khoroksa borokni mangkwthwi, mung Harendra Barman. Tongthai Khowaini Bonkor amchaio. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Khowai Maharajganj hatini Lalmati amchaio. Hasteo phai sokpaikha Uttar Pradeshni kwbangma bike malkhung. Uttar Pradeshni registration khlaijak o bike malkhungrokno BJP tamoni bagwi hasteo tubukha, abono twiwi swngmung tisakha TMC ni ojamajwk MP Sushmita Deb. Kwrak sal diporo khungsa auto malkhung lahar patimungo kwlaiwi themrakjak khoroknwi siklino khobwi khoroktham passengers. Patimungni yagulo logi logino Khowai hangkor sakham nogo twlangwi thangkha borokno fire service ni adongrok. Patimung kwrak sal diporo Khowaini Goniki fire service bwskango. Sak sakni thuyam nogono khachijak khe mankha bisi 17 ni umorni khoroksa sikli chwraini mangkwthwi, mung Sangita Debnath. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Amchaini lukurokni kok silchamung, hamjakma chwla tongtwtwi alga chwla bai kai rohornani naijakmani bagwi saisung saisungno kotok sorowi thwikha o sikli hwnwi. Patimung tangsal diporo Belonia thanani Rambabu Tila amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Sakni bwsaini yagono kerosene bwlwi soksawi bwtharjakha khoroksa hamjwk. Hor phwnangwi bwtharjaknai hamjwkni mung Champa Das. Patimungni yagulo GB sakham nogo bwsai Pintu Sutradharno butok khlai laikha hamjwkni nokni borokrok. Aboni logi logi bwkra, bwkrajwk tei bwsai Pintu Sutradharni mungwi AD Nagar thanao khlaijakha FIR. Patimung Rajakhor Agulini AD Nagar amchaio. Khoroksa hamjwk hor khamwi thwimani patimungo uphla kaphla chakha Agartala GB Hospital. Hamjwk thwikha hwnwi saimanmani logi logi hamjwkni bwsaino butok khlai laikha thwinai hamjwkni nokni borokrok. Thwinai hamjwkni mung Champa Das. Koktwmao saimankha, bisi 7 swkango Agartala AD Nagar amchaini Pintu Sutradhar bai kaijakmani Champa Das mungwi khoroksa bwrwi. Tabuk borokni bisi 6 umorni khoroksa chwrai tongo. Kaijakmani talsa talnwini yagulono bihik Champa Dasno salbrumno butok khlaimani kok silchamung. Abo haikheno sangrong sal horo Champa Dasni bwsago kerosene bwlwi hor phwnangwi rwmani koktwma. Patimungni yagulo logi logino Agartala GB sakham nogo tubui phaikha bono amchaini lukurok. Paithago tangsalo Agartala GB sakham nogo thwikha o hamjwk. Hamjwk thwikha hwnwi saimanmani logi logi hamjwkni bwsaino butok khlai laikha thwinai hamjwkni nokni borokrok. Aboni logi logi bwkra, bwkrajwk tei bwsai Pintu Sutradharni mungwi AD Nagar thanao khlaijakha FIR. আমার বাড়ি তো একটু দূরে, তো তারপর কইছে পরে, তো তারপর কইছে পরে যে নকশার কাম করে, এসিডের ওই স্টাইলের কেরোসিনের মতন যে দিয়া শরীর ভিতরে ডাইলা দিছে। কে ডালছে? স্বামী। আচ্ছা। স্বামী ডাইলা দিছে, তারপর নিবাইতে চাইছে, বাঁচতে চাইছে, বাঁচতে পারছে না, সাদা নিবা না, মশারি দিবা, সুপা নিবা, তাইরে বাঁচা না। তারপর বাইরে গেছে, চিল্লা পাল্লা করছে। তারপর গেছে না, মানুষ আইয়া বলতেছে, আমার বোনেরা খুঁজে পাইছে, আমার বোনেরা খুঁজে পাইছে। ওই সময়তে বাড়িতে কে কে আছিল? বাড়িতে 12টার সময় ঘটনা হইছে, 12টা, আমার কাছে 2টার সময় খবর গেছে। তারার পরে স্বামী, শ্বশুর, শাশুড়ি আর একটা রুমো, ননদ, দেওর আর একটা রুমো। ওই তারপরে রাবিলে বাইরেছে। আপনার কি হয়? আমার বোন, বোন। তা আপনার বোনের মানে প্রথমে হাসপাতালে কে আনছে? তারা আনছে, শাশুড়ি আনছে। তো আগুন দিয়া পুরানোর মানে কারণটা কি? বোনের উপরে আগুন দেওয়ানোর কারণটা? আগে থেকে ওই শান্তি হইছে। মানে কালকে এমন করে তারপর ইয়ে বাজনা বাজাতে যায়, তারপর কইছে, ইয়ে আমার বাদ তো কইছে, "আমার শরীরে ভালো লাগতেছে না, তুমি রেখে লাও।" এবার তাই মানে ইটা করতে করতে দু তিনটা চড় দিছে, দিয়ে সেটা এবার বলে কেরাসিন ঢেলে দিছে। কত বছর আগে বিয়ে হয়েছিল? দেখবি, কিতা করি? দেখবি, কিতা করি? কিতা করি? কত বছর আগে বিয়ে হয়েছিল? 7 বছর। আমরা বোনের, কোনো বোনের এক লোক, ওই আমার বোনের বিয়ে হয়েছে, আমার 7 দিন পরে আমার বিয়ে হয়েছে। এক প্যান্ডেলে বিয়ে হয়েছে। সামাজিক বিয়ে হয়েছিল? সামাজিক বিয়া। আমরা ছয় বোন, সব বোন মিলে সুন্দর মতো বিয়া দিয়ে দিছে আমার বাপে। আমার বাপে না আর কি করবো, এটা শুনলে। এখন কি চান আপনারা? কি চান এখন? বোনের নাম কি? আর জামাইর নাম? বাড়ি কোন জায়গা? থানা কোনটা? Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakkha hamjwkni mangkwthwi. Phiyaba Champa Das thwimani patimungo nukhungni borokrokni kok silsamung tongmani hai khe hamjwkni bwsai tei bwkra bwkrajwk songno romwi de manno police, abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Hasteni dalbidal amchaini logi logi kwrak salni simi TYF Krishnanagar Anchal Committee ni saktharmung bai Rajakhor Aguli gwnangwi khlaijakkha TYF ni membership collection. Manjakha TYF ni haste achukphang Kaushik Rai Debbarma, TYF ni kwcham haste tangphang Amalendu Debbarma tei TYF ni haste adongjwk Namita Debbarma akosong. Daktino haste haphangni bukcha achukthai supungjaknani sanmungno khobwi 125 amendment khlaiwi ADC ni yago kwbang phan rwjaknani sanmung tisakha TYF ni haste achukphang Kaushik Rai Debbarma. উপজাতি যুব ফেডারেশন তথা টিওয়াইএফ প্রতি বছরই সভ্যপদ সংগ্রহ করা হয়। এবার 2022-এ সভ্যপদ টিওয়াইএফ কেন্দ্রীয় কমিটি সিদ্ধান্ত নিয়েছে সেপ্টেম্বর মাসব্যাপী সভ্যপদ সংগ্রহ করা হবে। আমাদের সারা ত্রিপুরা রাজ্যেই টিওয়াইএফ গ্রামে, পাহাড়ে গিয়ে, শহরে যেখানে ট্রাইবেল যুবক যুবতী আছে, তার বাড়িতে বাড়িতে গিয়ে সভ্যপদ দিচ্ছেন এবং তাতে ব্যাপক সাড়া লক্ষ্য করা যাচ্ছে যে যুবক যুবতী, কম বয়সী যুবক যুবতী আমাদের টিওয়াইএফ এর সভ্যপদগুলি সংগ্রহ করে নিচ্ছেন, হাসি মুখে নিচ্ছেন। কারণ ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে যে অবস্থা বেকারের, এটা দিনের দিন বাড়ছে। সারা ভারতবর্ষের মধ্যে বেকারের সংখ্যা দ্বিতীয় স্থানে আছে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য, প্রথমে হরিয়ানা। এখন এই 4.5 বছরের বেকারত্বের জ্বালা উপজাতি যুব ফেডারেশন সংগঠন করে এমন শুধু না, ডিওয়াইএফআই করে এমন শুধু না, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের বেকার যুবক যুবতীরা এখন বুঝছে যে স্কুলের চাকরি এটা ভাওতাবাজি, বছরে 50,000 চাকরি এটা ভাওতাবাজি করেছে, ঠকিয়েছে তাদেরকে, প্রতারণা করিয়েছে তাদেরকে। কাজেই যুব মোর্চা করে এবং এই এর সমাধান, কর্মসংস্থানের সমাধান হবে না। এই কর্মসংস্থানের সমাধান করতে পারে একমাত্র বামফ্রন্ট সরকার এবং এটা দেখিয়েছে বামফ্রন্ট সরকার বিগত সরকারের আমলে, গত 25 বছরে, এর আগের বছরে। এই বামফ্রন্ট সরকার থাকলে চাকরির দরজা বন্ধ হয় না, চাকরির দরজা খোলা থাকে। এবং বিধানসভার তথ্য এবং এই আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের এখন যে বর্তমান বিজেপি জোট সরকার, তারাও স্বীকার করতে বাধ্য হয়েছেন, বামফ্রন্ট সরকারের আমলে যত চাকরি হয়েছে লাস্ট 5 বছরে, তার থেকে 10 ভাগের 1 ভাগ এই 4.5 বছরে মাত্র চাকরি দিতে পেরেছে। এটাও কর্মসংস্থানের যে চাকরি, এটাও যে চাকরি দিচ্ছে, এটাও কন্ট্রাক্ট বেসিসের চাকরি, চুক্তি ভিত্তিতে চাকরি। রিজার্ভেশন মানা হচ্ছে না, সংরক্ষণের আইনকে তোয়াক্কা করা হচ্ছে না। ট্রাইবাল এলাকাতে পানীয় জলের সমস্যা, পাহাড়ে পানীয় জলের, রাস্তার সমস্যা, কারেন্ট, বিদ্যুৎ ঘন্টায় চারবার পাঁচবার যাচ্ছে, একবার গেলে আসার কোনো নাম গন্ধ নেই। এরকম অবস্থা সারা ত্রিপুরা রাজ্যে নানানভাবে। আর আমরা দেখছি যে খালি দুর্নীতি, দুর্নীতি, দুর্নীতি। এক নেতা, মণ্ডলের নেতা বলছে মন্ত্রী দুর্নীতি করছে, বিজেপির এমএলএ বলছে বিজেপির মন্ত্রী দুর্নীতি করছে, এক মণ্ডলের নেতা বলছে আরেক মণ্ডল নেতা দুর্নীতি করছে। এই 4.5 বছরের দুর্নীতির পাহাড়। এই জন্য তো তারা এই যে বিভিন্ন দুর্নীতির যে ফাইল, এটা পুলিশ হেডকোয়ার্টারের ফাইল চুরি হয়ে যায়, এসডিএম অফিসের ফাইলপত্র তারা ডাস্টবিনে ফেলে দেয়, বিডিও অফিসের ফাইলপত্র তারা ডাস্টবিনে ফেলে দেয়। এটা তারা জানে যে 5 বছর, এই যে 5 বছর কোনো মতে তারা টিকবে, আর 4-5 মাস বাকি, এই সরকারটা আর টিকবে না। এর জন্যই তাদের দুর্নীতিকে চাপা দেওয়ার জন্য, যাতে বামফ্রন্ট সরকার আসলে পরে এই দুর্নীতি ধরা পড়বে, এই ভয়েই তারা এই ফাইলগুলিকে চাপা দিচ্ছে। এখন বেকার যুবক যুবতীরা যাচ্ছে, বুঝতে পারছে যে এই টিওয়াইএফ এর, ট্রাইবাল ইয়ুথ ফেডারেশনের পতাকা তলেই তারা কর্মসংস্থানের আন্দোলন জোরদার করতে পারবে। টিওয়াইএফ এর পতাকা তলেই এসেই কর্মসংস্থানের আন্দোলনকে জোরদার করতে পারবে। এটা তারা অভিজ্ঞতায় অর্জন করেছে, সেজন্য ব্যাপক সাড়া সভ্যপদ অভিযানে আমরা পাচ্ছি। আমরা সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, ইনকিলাব জিন্দাবাদ। 2022 সালের সভ্যপদ সফল করুন। টিওয়াইএফ এর 2022 সালের সভ্যপদ সফল। Tangsal phungo Bakma hatio hor nangwi khungtam phalnok khamwi thapla chamani patimungo bini jethani bwsani yagono choprapjakha Doctor Kalyan Majumdar mungwi khoroksa borok. Patimungni yagulo Gomati Hangkor sakham nogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Yongni bwsani yagono bini kakani bwsa choprapjakmani patimung. Patimungni yagulo rohorjakha bono Gomati Hangkor sakham nogo. Koktwmao sai mankha, tangsal phungo Bakma hatio khamwi thapla chamani khungtam phalnok. Phalnok khammani ganaono tongo borokni kaisa phalnok. Hatio hor nangmani patimungni koktwma mankheno, tangsal diboro phalnok berai nainani bagwi Bakma hatio thangmani homeopathic sak nainai Doctor Kalyan Majumdar. Phiyaba hatio thangwi sogwi kheno atura bai khe bono bokhorogo bukha Biswajit Majumdar mungwi bini kakani bwsla. Abo bai arono bokhorok phatiwi thangkha bini. Patimungni yagulo Gomati Hangkor sakham nogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. আমি দোকান খুলতাম গেছি, কালকে বাগমাদের দোকান লাগবে, আমারে ফোন করছে, আমি গেলাম, গেছি পরে আমি দোকান খুলছি, আমার পিছন থেকে আয়া বিশ্বজিৎ মজুমদার, বাগমা বাজারের ভাই, আমার পিছন দিয়ে আতুরাতে বাড়ি দিছে। তখন আমি আতুরা ধরছি, ধরছি পরে পুরো রক্ত বাইচা গেছে, বাজারে অনেকে আছে। এরপরে আমরা আতুরার পরে দিয়ে আরও অনেক মারছে। একদিকে আতুরা ধরে রাখছে, আরেক দিকে খেলাইছে। Democracy no mwthangwi narwknani tei kerongni naimwthangno swnamwi tisa phirnani sanmungno khobwi dalbidal sanmungo tangsalo North Tripura hangkorni Dharmanagar hatio khadumani rally khlaikha CPIM. A salo Dharmanagar CPIM tangnok bwskangni simi rally chengwi Dharmanagar city ni dalbidal lahar kitingwi himmani yagulo paithago Dinnath Narayani Vidya Mandir ganani Bhagat Singh ni mangthong bwskango khlaijakha hati kuthum panda. Manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury, hangkorni tangphang Amitabh Dutta, bwkhakste committee ni tangphang Abhijit Dey tei MLA Islam Uddin akosong. সিপিআইএম-এর নেতা মন্ত্রীকে হুমকি দিলেও কেউ কিছু বলে না, কিন্তু আজকে 4.5 বছরে মানুষ দেখে অর্থনৈতিক দিক থেকে, সামাজিক দিক থেকে, সাংস্কৃতিক দিক থেকে গত 4.5 বছরে বিজেপি সরকার, এই জোট সরকার এটাকে ধ্বংসের কিনারায় সেখানে ঠেলে দিয়েছে। আজ ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষের কাছে এই ডুবন্ত প্রায় ধ্বংসের মুখে ত্রিপুরা রাজ্য, এটাকে উদ্ধার করে এখানে গণতন্ত্র পুনরুদ্ধার, আইনের শাসন পুনঃপ্রতিষ্ঠা করা ছাড়া আমাদের কাছে কোনো দ্বিতীয় রাস্তা নেই। গত 4.5 বছর আগে 2018 বিধানসভা নির্বাচনে এই ত্রিপুরা রাজ্যের একাংশ মানুষ তারা বিভ্রান্ত হয়েছিলেন। কেন বিভ্রান্ত হয়েছিলেন? কেন, ত্রিপুরা রাজ্যের বামপন্থী ফ্রন্ট সরকার, তারা জনগণের বিরুদ্ধে কোনো কাজ করেছেন? ত্রিপুরা রাজ্যের বামপন্থী ফ্রন্ট সরকার, তারা অলস হয়ে গিয়েছিল, তারা প্রতিশ্রুতি রক্ষা করেনি, তারা এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষের কথা ভুলে গিয়ে তারা মনে করেছেন এমনি করে চলবেন, এমনি করে চলবে Rajakhor agulini Aralia Gurudas para amchaio sikhok hwnwi khorokba sonyasirokno romwi narwklaikha amchaini lukurok. Khorokbano West Bengalni Mednipur amchaini borok. Patimungni yagulo amchaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo sikhok hwnjaknai khorokba sonyasirokno College Tila outpost-o romwi twlangkha police. Phiyaba borokni yago khokjakmani mungsa manwi khwnwirok manya hwnwi sakha police. ঠিক আছে, তোমরা ওই এলাকার ভিতরে। অন্যখানে যে তোমরা ভিক্ষা করো। এই আড়ালিয়া যে গুরুদাসপাড়া, এখান থেকে কিছু ভিক্ষুকের বেশে কিছু সন্ন্যাসী ঘুরতেছে, তখন পাবলিক তারারে আটকাইছে। আটকাই এসে পুলিশের খবর দিয়েছে, "স্যার, এরা এখানে কোনো যে সন্ন্যাসীর বেশ ধরে কোনো কিছু দুষ্কর্ম করার লেগে আইছে বা চুরিদারি এরকম করার লেগে আইছে।" তখন আমরা গেলাম, আমরা তারা ডিটেইন করে আমার কাছে দিছে। এখন আমরা তারা নিয়ে আইছি, তার কাছে কোনো সন্দেহজনক কিছু পাওয়া গেছে না। তারা প্রাথমিক জিজ্ঞাসাবাদ করে, আমরা জিজ্ঞাসা করে খাই, আমরা কলকাতা থেকে আইছি। এটাই, এতটুকু আমরা এখনো তদন্ত এখন আমরা তারা সাধারণ আমরা সরকার, এই তদন্ত করে। রামাবলী বলে। তো এই কি কি পাওয়া গেছে তাদের কাছ থেকে? তার কাছে রামাবলী, ওই ভিক্ষার ঝুলি টুলি, একটা কৃষ্ণের মূর্তি, এই সমস্ত জিনিসগুলো পাওয়া গেছে। কি মানে, এলাকার লোক কোন জায়গাতে ধরছিল তারা? গুরুদাসপাড়া, আড়ালিয়া। এখন অব্দি তার কাছ থেকে কিছু পাওয়া গেছে? না, সন্দেহজনক কিছু নেই। ঠিক আছে। তোমার কাছে আছে না কিছু? মোবাইল? ঠিক আছে, দাঁড়াও। Bihikno satok pitok khlaimani majrao bisi chinini yagulo romjakha bwsai, mung Nantu Debnath. Kokti sal horo huijak koktwmani bisingtwi Chittamara Bononto Parani bono romkha Belonia thanani police. Aswk sal kharjak tongmani Nantu Debnath mungwi o borok. Kokti sal horo Belonia thanani SI Sanjib Debbarma tei SI Champa Dasni twitwlmung bai bono romkha Belonia thanani police. Tangsalo hangkor dorbar nogo tisajakhe salsani bagwi jail custody rohorkha dorbar nok. Kwrak salo haino hai dorbar nogo tisakha bono police. গতকালকে গোপন খবরের ভিত্তিতে নান্টু দেবনাথকে তার বাড়ি চিত্তামারা থেকে আমরা অ্যারেস্ট করি। তার বিরুদ্ধে 2010 সালের একটা মামলা ছিল, যার নাম্বার GR 533/2010, under section 498 IPC। 2010 সালের পর থেকে সে পলাতক ছিল। হ্যাঁ, গতকালকে আমাদের একটা সিক্রেট সোর্সের মাধ্যমে খবর পাই এবং তাকে অ্যারেস্ট করি। আজকে তাকে কোর্টে আমরা প্রেরণ করি। Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা।